وعمل آخر من الأعمال هو شرب الماء. شرب الماء. نعم. شرب الماء، كلنا يوميا نشرب أكثر من مرة الماء. هذا شرب الماء كم سنة فيه؟ Машаллагь, гьединго гьеб жинца бицараб, гъоб дагьаб гӀамалги гьабун, цӀикӀкӀун кири щолеб жо кколила лъим гьекъей. Нилъеца гьеб къойида жаниб чанцӀулго лъим гьекъолеб. Гьаб лъим гьекъеялъулъги гӀемераб пайдаги, гӀемераб кириги, гӀемераб нилъее пайда бугила. عدوا معي كم سنة. Валлагь, жинца цадахъ рикӀкӀейила, чан кири нилъее щолеб бугебали. الشرب باليمين، واحد. ТӀоцебесеб кваранаб квералъ гьекъей. الشرب جالسا. Хадуб лъим гьекъей гӀодов чӀун, кӀиабилеб. طيب، السنة الثالثة البسملة، بسم الله الرحمن الرحيم. Лъабабилеб суннат, بسم الله الرحمن الرحيم аби. السنة الرابعة الشرب ثلاثا. Ункъабилеб кири лъабцӀул гьекъей. بسم الله. Ва гьеле суннат. Тамам. السنة الرابعة الحمد لله. الخامسة. Щуабилеб кири, алхӀамдулиллагь аби. السنة السادسة يقول عليه الصلاة والسلام: مص الماء مصا ولا تعبه عبا. Анлъабилеб кири, Аварагас, гӀалайгьи ссалату ва ссалам, нилъеца лъим гьекъейила гьадинан кӀерен биччан. ГӀалгӀалиялда гьекъугейила. يعني Ай, гьадин чан гьекъей. الشرب هكذا. Гьадинанила. هكذا. لا أشرب كما يشربون هكذا. Гьадин гьекъейила гьадин биччан. كم سنة؟ ЦӀуд гӀан гьекъейила. كم سنة الآن عندي؟ Чан кирила, чан суннатила жинца гьабураб? وهنالك سنن. Анкьго. Анкьго суннатал гьабун бугила, ай, анкьго кири щолеб бугила. هنالك سنن أخرى لا تتحقق في هذا. إن كان هنالك في الإناء، يعني مكان لصب الماء هكذا، النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن الشرب من فم السقاء، يعني من هنا. إذا كان يصب الماء من هنا في الإناء الكبير، لا يجوز أن نشرب الماء من فم السقاء من هنا، وإنما نشرب من هنا أو من هنا. Аварагас, гӀалайгьи ссалату ва ссаламас, амру бугила, букӀунила чанги кружка, букӀунила гьадин чӀого чайник, гьадин бачӀараб моцӀу бугеб. Аварагас, гӀалайгьи ссалату ва ссаламас, нахъчӀван бугила гъоб моцӀу бугеб бакӀалъе лъим гьекъезе. Гьанисахъ гьекъезе, васакъалихъ бегьуларила, гьанисахъ гьекъезе кколила. Гьеб нилъее кири щвезе ккани, гьасан гьекъанани, мунагь букӀинищха, но кири щвезе кканани, нилъеца суннат гьабулеб лъалъани, лъим гьекъезе кколила гьаб бакӀалдан, гъоб моцӀудан гурила. وهنالك سنة أخرى، إذا كان الإناء مثلوما من هذه الجهة، مثلوم، مكسور قليلا، لا يجوز أن أشرب من هنا وإنما أشرب من مكان آخر. Цоги бугила, нилъеда лъачӀого чара гьечӀеб жо, например, стакан яги кружка бекун бугонани, чӀинкӀун бугонани, гъоб чӀинкӀараб бакӀалъе лъим гьекъезеги какун бугила. БеццуларечӀила. Гьекъезе кколила лъим гъоб чӀинкӀичӀеб, бекичӀеб бакӀ. وهنالك سنة أخيرة، وهي النية الصالحة. Гьедин тӀубараб бугила цоги ахирисеб суннат, лъачӀого чара гьечӀеб, гьекъолеб мехалъ ният бацӀцӀадаб гьаби. يعني نية التقوي على عبادة الله عز وجل. Ният букӀине кколила, ай, дин гьабизе, лъикӀлъи гьабизе къуваталъе. طيب، هذه تسع سنن. Гьанила ичӀго суннат. اضرب في 10. Гьеб кьабейила 10-да. 90 حسنة. Гьанила 90 лъикӀлъиги хиралъиги. ثم يضاعفها الله عز وجل إلى 700 ضعف. Цинги гьеб кьабилила Аллагьас 700-да. كم يكون النتيجة؟ Чанила гьолеб? Кьабилсухъ 90 на الآن هذه 90 في 700. 63000 حسنة. 63000 хиралъи, кири. الآن أنا من هذه السنة تستطيع أنت يوميا تشرب 10 مرات. Гьанже валлагьила гьанже, нилъее цохӀо гьитӀинаб жоялъулъ шайихас гьеб бихьизе. Вот. Къойида жаниб дуца гьекъезе бегьулила лъим 10 нухалъ. 10 нухалъ щвезехъин бугила 63000 кири. وكلما شربت طبقت هذه السنن. Щибаб лъим гьекъолебщинахъе дуца гьал суннатал гьарунани, суннатазда цадахъ гьабунани, يكون لك كل هذا الأجر العظيم. Дуе цинги гьаб кинабго гьаб кири щвезехъин бугила.